Tang baklem nutsu, a dragon rang iar songu. Ila aiti hami kusim, ya laka me, laka men sim. Bamen pen kui, bamen makno, kapok kasang kabit baru. Ngin yai kin mau ya kadonu, basha shitom yai shak lemu. Kin mau her her ka jing kin lei. Kaspa jing i jing snow senei. Yalam yang i kutrai baba. Ngin bun ngin ba ya kading na. Ngin sha snow ba ka jing shitom. Bandok yak men ban mi juno. Jisu lawan long breu ha pertai. Ban pendek ka hukum lei. Ban pela yengina kapok bashir kei. Ban yo jing mapna u blei. Ban yo jing mapna u blei. Roi, ya roi, roi, ya roi, ya roi, you Jisu, unok penem. Unok sis, unok sis, ya pertek. Bani, ni bayu, ni bayu, blei. Tongin wa, tongin royan wa, tongin ai, ai, wa, pendan murang. Yu Jisu Kristu kun marwei u blei. Ban yok, jing mak, jing isnei. Kung wa ulawan ban pendak manu blei. Na jing im u ai ti ei. Ban yap tarong halor ka ding na, ban im ma pibat manga, ban im ma pibat manga. Roi, ya roi, roi, ya roi, ya roi, yu Jisu, nong senim. Unong sis, unong sis, fire protect. Bani, ki bayu, ki bayu, blei. Hongin, hongin, royan, hongin, royan, up and down, burap. Yu Jisu Kristu kun marwei u blei. Ban yok, jing mak, jing isnei. Toha jingin ya u ngen ya iklam, ya u kun blei ba shisha. Mada ka jingit ba jing ya telik, ngin jop ha lynter ki sni, ngin jop ha lynter ki sni. Wai, ya roi, wai, ya roi, ya roi, yu Jisu, unong penem, unong sis, unong sis, fire protect, bani, ki bayu, ki bayu, blei. Hongin wa, tongin royan wa, tongin royan wa, up and down, burap. Yu Jisu Kristu kun marwei u blei. Ban yok, jing mak, jing isnei. Nisoenggipa sakantinan skanggipa Jisuna rasong. Da·o an·ching dingtang dingtang obostarangchi an·ching kenanirangko man·engon, aro a·songo dingtang dingtang sojengding ong·engon, an·chingna Isol ka·saani gimin an·chingko tom·tome rakkienga, uni gimin an·ching Isolko mittelna nanga, uni gimin da·o an·ching Isolko mittelan baksa aro dingtangmancha an·chingni pilak nanganirangko an·ching Isolona ra·bana, jedakode an·chingko pangnan Isol be·en bimang an·seng rakkigen, aro an·chingni a·songko tom·tome rakkigen, aro pilak kengnigipa sabisi rim·aniko an·chingko naljoke rakkigen, aro an·chingni jongada noabirang, jerangan ia namgijagipa sabisirangko man·enga, uamang maikai an·sengpilna man·gen, an·ching iarangna an·ching Isolo bi·na, aro pilak an·chingni nanganirangko an·ching Isolona ra·bana, dingtangmancha an·ching ia rongtalgipa misa bolio. An·chingni pilak nanganirangko aro an·chingni jajrenganirangko, an·chingni neng·nikanirangko, bilsokgijanirangko, hai an·ching ia misa boliona ra·bana. Ia da·o an·ching, ia misa boliko an·chingni ka·sabegipa an·chingni Father Sedis misa boliko on·gen. Iano an·ching gisik nange participate ka·an baksana an·chingni pilak nanganirangko hai an·ching Gitelona ra·bana, jedakode an·chingna pangnan Isolni ka·saaniko man·gen, aro an·chingko bilakatgen. Uni gimin changtai pilaknan Jisuna rasong. Jisuna rasong, git number 284. 284. Reang gen geteni ganchiona anggi sekachang. Nangkake komiso bona. Onbore nanangnya moangko, reanggen geteni ganchiona, anggi sekachang. Pagipa, Degipa aro Gisik Rongtalgipani bimungo. Amen. An·chingni Gitel Jisuni ka·sara, Isolni ka·saani aro Gisik Rongtalgipani rimatani na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Jong-ada, no-abirang, da·alo an·chingna ia 14-gipa Robibar salona an·ching soka, an·ching Ordinary Sunday mania. An·ching pilakan mongsongbate Kristo bebera·giparang aro kamchate aro an·tangko on·kange bi·na sikgiparang, misa bolio bak ra·na sikgiparang, gimikan an·ching da·o jajrenga aro an·ching sikaniko an·ching mesokengachim da·oba. An·chingna chol dongkujani gimin da·o an·ching iarangko dakna an·ching ambreja. Indioba maiba an·chingna Isol ka·sakuenga, Isolni bil dongkuenga ine an·ching ma·sia. Da·aloni gita an·chingna skianio, an·chingna Jisuko name ma·sie ra·e, unbaksa janggi tangani aro unbaksa nangrime donganiko an·ching knana man·gen. Uni giminan an·ching da·alo an·ching kragipa ong·jaoba, an·ching Isolni ka·saaniko man·na gita Jisu an·chingna cholko on·kuenga, an·chingni paprangko skime uo re·bana aro bi·na gita. Dikdiksa jrip donge an·ching hai pilakan noktangtango bak ra·giparang, an·ching unbaksa gan·grike ia somoio an·ching uni ka·saani kattako knana hai. Bilaksranggipa Isolna aro na·simangna, angni dos, angni dos, angni dal·bea dos, uno angka tiang kuang angni Isolna angna bi·chakchina. Bilaksranggipa Isol an·chingna ka·sachakchina, an·chingni paprangko wate jringjrot janggi man·na an·chingko dilangchina. Amen. Jisuna Rasong git nambar 295. 295. Getir, getir, ka·sachapo. Getir, getir, ka·sachapo. Getir, getir, Kristo, Kristo, ka·sachakbo. Kristo, Kristo, ka·sachakbo. Kristo, Kristo, ka·sachakbo. Gitel, gitel, ka·sachakbo. Gitel, gitel, ka·sachakbo. Gitel, gitel, ka·sachakbo. Isol na·rasong aro jomjoma ong·chong. Gisiko nanggiparangna Gitel Isak rangringa. Gitel Isol salgini Raja. Belasranggipa Isol Apa. Chinganangko de·metela. Chinganangko san·akia. Chinganangko rasongchakja. Rasong marikrigipa Apa. O Gitel Isol chingbagipa. Chinganangko de·metela. Gitel Isol chingjokatgipa. Isolni saksa kamkamde. O Gitel Isolni mes bisa. Ka·sachakboba nanchina. Asapni paprangko ranggipa. Na·a chingna ka·sachakbabo. Chingni momolako rachakbo. Pagipa jara songgipa. Na·a san mangmarong jaigipa, na·a san chuba sanggipa, rongtalgipa gisim baksa, pani rasongo donggipa. Amen. Hai an·ching bi·na. An·chingni pilak miksonganirangko ia misa boli gita an·chingni Isolna ra·bana. An·chingni nanganirangko an·ching da·o Pagipa Isolna parake hai an·ching bi·angkuna. Mongsongbate jerangan an·chingni bi·aniko am·engachim. Gimbri CH Marakni an·chingni anniversary sal ong·a. Isol uko patiangchina aro an·ching pilak miksonganiko an·ching da·o on·kangna. O Apa, nang·ni Depante aro nokol Jisu Kristoni manianichi papo ga·akgipa mande jatko na·a jokataha. Pagipani, paponiko chingko jokatbo, aro jringjrotni katchaanina chingko dilangbo. Nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Ua un baksa rongtala Gisik baksa Isol ong·e, na·a jringjrotna tanga aro sason ka·a. Amen. Zekaria katchinikgipaoniko poraiani. Katchabo, Zionni manderang katchabo. Na·simang Jerusalemni manderang katchaae inchrobo. Nibo, na·simangni raja re·baa, ua chegipa ong·e re·baa. Indiba gadao gakate sontole re·baa. Gada bimani bi·sao. Gitel agana, dakgrikani gure garirangko anga Israeloniko chel·atgen. Gurerangko Jerusalemniko ra·anggen. Dakgrikao jakkalgipa chrirangkoba anga nisiatgen. Na·simangni raja jatrangni gisepo tom·tomaniko dakgen. Sagaloni sagalona uan sason ka·gen. Euphrates chibimaoni a·gilsakni ki·tikona kingking. Isolni katta. Isol songde china. Jisuna Rasong git number 318. 318. Nangni jatni kamrangko anglangan mesokenga. Salsana, salsana. Romanrangna Rongtalgipa Paulni sea chittioniko poraiani. Indiba na·simango Isolni Gisik dongbebeode, na·simang be·eno ong·gija gisiko tanga. Indiba saoba Kristoni Gisikko man·jaode, ua uni ong·ja. Siaoniko Jisuko chakatatgipani Gisik na·simango dongode, Jisuko chakatatgipa uni Gisikchin na·simangni signi be·enrangna janggiko on·gen. Uni gimin jongada noabirang, an·chingni kosako be·enni mamung dabiani dongja. Aro an·ching be·enni gita tangna nangja. Na·simang be·enni gita janggi tangode, na·simang sigen. Indiba Gisikchin be·enni kamrangko na·simang so·otode, na·simang tanggen. Isolni katta. Isolko mitelchina. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. O Apa, salgisak aro a·gilsakni Gitel, anga nang·ko mitela, maina na·a iarangko u·igipa aro seng·giparangna donnue, skia man·gijagiparangna parape·aha. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksa. Matini sea rongtala Nama Kattani bak. Nang·na rasong, Gitel. Uo chacha Jisu aganaha, O Apa, a·gilsak aro salgisakni Gitel, anga nang·ko mitela, maina na·a iarangko u·igipa aro seng·giparangna donnue, skia man·gijagiparangna parape·aha. Oe Apa, ian nang·ni namnikani ong·a. Pilakkon angni Pagipa angna on·aha. Pagipana agre Degipako pilakba u·ija. Aro Depantena agre Pagipako pilakba u·ija. Aro jena Depante uko parape·na namnikaha, uana agre saksaba uko u·ija. Pilak neng·gipa aro bal jrimgiparang angona re·babo, anga na·simangna neng·takaniko on·gen. Angni pakreko an·tangtango gatbo, aro angoniko skie ra·bo. Maina anga gisik sontolgipa aro ongipa ong·a. Aro na·simangni ka·tongrango neng·takaniko man·gen. Maina angni pakre nengra aro angni bal ritchenga. Ian Isolni Nama Katta. Gitel nang·ko de·mitela. Ka·sara angni jongada noabirang, Kristo bebera·giparang. Da·alo an·chingna namnama skianirangko an·chingna skina skenga. Aro ian Jisu Kristoni an·chingna re·baani gimin. Aro Jisu Kristoni an·chingna Isolko u·iatani gimin. Aro an·ching salsao an·ching chu·gimik Isolko gronggen aro an·chingni, uan an·chingni aganade an·ching jokatako man·gen. Iani gimin an·ching da·o skianiko ia Robibar salo an·chingna mesokna skenga. Uni gimin an·ching sagipa an·chingna, hai an·ching nikna. Point sagipa an·chingna skianiara Kristoni aiao inmanpilgipa janggi tanganiko u·ie ra·ani aro un baksa nangrime tangani gimin an·ching u·ina nanggen. Gitel Jisu Kristo an·chingo sing·enga gimikon, skango uni tange dongmitingo watatarango sing·aha. Ua ia sing·aniko sing·aha. Na·simangni u·ia gita, an·ching ma·siani gita an·ching uni sing·aniko aganchakna man·gen. Jisu watatarangna sing·a, manderang mandeni Depanteko sawa ine ina? Manderang mandeni Depanteko sawa ine ina? Iakode an·ching Jisuko ma·sijaode, iako an·ching amsa rona ba an·chingko, an·ching iako an·ching aganprakna ba u·iatna bilongen neng·gen. Uni gimin an·ching sakantian an·ching ka·tongoni uianiko an·ching aganna nanggen. Iako sing·mitingo Matini odai 16, pod 13 16-ona sawa aganchaka, rongtalgipa Pitor aganchaka. Maiko agana ua? Na·a Kristo, Isolni depante. Na·a Kristo, Isolni depante. Iako ua rongtalgipa Pitor agana. Isolni depante, tanggipa Isolni depante. Ua saksa mang iako ma·sia. Mitamrangde aganenga, na·a Elija, na·a prophet, na·a Mose, uano saoba, na·a Johan, kachirikgipa re·bapilaha. Bang·bata aganarangko aganengachim. Indakoba Jisu uarangko namnikja. Maina uamangni ka·tongoni re·baja. Manderangni aganakosa agana. Uni gimin an·chingni uianiko an·ching uina nanggen. Maikai an·ching uina nanggen? Hai Jisu Kristoni a·bachenganiko an·ching name niatna. Ia sing·anirangko sing·on, manderang Jisuko name ma·sija. Jensalo Jisu Kristo watatarangna mikkang pa·achim, Lukni sea nama kattani bak odai 9 pod 28-oni 37-ona an·ching man·gen. Jisuni mikkang pa·a dingtang ong·gipa. Uano maiko agana Jisu Kristoni gimin Pagipa Isol uamango re·bae? Jensalo Pitor bilongen kusi ong·eming Jisuna aganachim. Jisu, an·ching iano dongon nambata. Anga nang·na jamdap te·gittamko rikgen. Nang·na, Mosena, Elijana ia jamdap te·gittamko rikgen. Jisu agana, na·simang maiko chanchia uko ma·sija. Unomitingo salgioni Apa re·bae aganenga. Ia angni ka·sara depante. Na·simang uko knachakbo. Ka·sara depante. Isol aganenga, ua uni saksakam depanteko an·chingona watata, ka·sara depante. An·ching gimikaniko ma·sina nanggen, an·ching Jisu Kristoko ja·rika mangmang ong·ja. Baptismako man·e, mondoliko an·ching, mondolio an·ching nape, anga da·o Kristan ong·jok, mondolio dongjok, ine minga ong·aio ong·jawa. Da·o an·ching Jisuko name ma·sina nanggen. Name Jisuko ma·siosa, an·chingni bebe ra·ani, ka·dongani, aro an·chingni Isolna ka·saani an·ching chu·sokgen, ong·jaode an·ching ia dakna amjawa. Uni gimin an·ching uni skianiko niatna, Jisu Kristoni atchianiko. Mai dake Jisu Kristo re·baa, uni atchiani story bang·bea an·ching Jisu Kristoni. Ua maikai atchia? An·tangko onate matchunolni chikongona atchiaha. An·tangko onate, Filipianna sea rongtalgipa Polni chitio an·ching man·gen. Ua Isol ong·oba, odai 2-gipa. Ua Isol ong·oba, salgioni ong·onbae ua mandeni be·en bimangko ra·aha. Isolni songnokni rasongko wateming mandeni be·en bimangko, bakko ra·a. Aro mande gita janggi tanga. Uni gimin, a·gilsak gimikan uni mikkango ja·sku dipangen. A·gilsak gimikan, mandesan ong·ja, a·gilsak gimikan. Uni giminsa an·ching nikenga, matchuni chikongo tuani ortoara a·gilsakni matburingrang manderang gimikan ja·sku dipangen uni gimin. Ua Isol ong·e indakpile dal·emaiba an·ching baksa dongna sika. Uni giminsa ua ia a·gilsakko wate, salgiko wate, a·gilsakona re·baaha. Sawa ia ma·sigen an·chingde? An·ching gimikan an·ching kangal ong·oba an·chingkode noko atchikuenga, hospital atchikuenga. Jisunade biap dongja. Ortoara mai? Mandeni pap, mandeni ong·gijani, bilongen mitchi mitchi dakgipa ong·achim. Jisu Kristo uako gimikko dal·ataha, namata. An·chingko Isol chacha ong·ataha. Ortoara ian, uni gimin manderang ma·sijaode, Kristo bebe ra·ani, uona re·baani, una dangdike on·ani, ka·saaniko gamchate an·ching ra·jawa. Uni an·ching public ministry-ko niatna hai, ong·jaode uni agan prakaniko, mai dake ua skia, authority-chi skia, uni bilchi, mai dakgipa bil, ua darangnaba kenja. Uni bilchi ua chu·gimik ong·e skia. Uni giminsa manderang hajal hajal, salantin hajal hajal manderang uko ja·rikenga. Bilsi 3-na kingking ua re·roe public ministry, ba uni agan prakaniko, Isolni kattako agan prakaniko ua daka. Manderang changsaba dongdikgija, uko ja·rika. Uno maiko nika manderang, ia mande raja ong·chongmotna nanggen. Ian Isolni mande ong·chongmota. Sagiparang namatako man·a. Mikgrirangko oatako man·a. Ku·marang aganna man·pilaha. Ja·korarang re·pilaha. Gokarang, kore sagiparang nampilaha, aro sigiminba tangchapilaha. Ian uni public ministry. Bilsi 3-na kingking ua ia kamrangko daka. Nikgiparang uarangko aiao inmana. Nikgijarangde sawarang? Bang·batarangan Israel jatrang, Jihudi jatrang, Isolo Jisuo bebe ra·ja. Maina? Maina uni re·baani dingtang. Rajani atchianiko chanchiachim, da·oa rajani bilko ra·e ua atchija. Sani bilko ra·e atchia ua? Isolni on·atgipa bilko. Isolni an·tangko on·ate ua bilko, uko ra·esa. An·chingni a·gilsako ma·sia rajarang maiko daka. Rajarang bil gnang, bil gnang. A·gilsako an·ching ma·sia rajarang an·tangtangni statue-ko tarie, an·tangtangni bimangko dakenga, olakkichina on·ronga. History-rangba bang·pret dakgiparang. Uarangni an·ching nikna man·enga. Paro raja saksa, Ijip a·songni, ua maiko agana, angan Isol, na·simang angko olakkibo, iarang gnang. Da·alona kingking nikenga an·ching piramidko. An·chingni ia gitringgiparang, mayakgiparang Garo Hills-oa piramidko nikenga. Bata gitrangon piramidrangko tarie dongenga. Maini ortoara uara? Bilni mikko mesoka, uamangni dal·aniko, suaniko, aro gadangko mesoka. Tangkamgipa, tangkamgipa bilko mesoka. Maidake tangkamgipa? Ua an·ching structure tangkamgipa. Jisu Kristoni tangkamgipade, janggini tangkamgipa. Uni giminsa Jisu Kristode on·ate an·tangko re·baa, rajarang gita ong·ja. Manderang raja songnamoba ua ong·ja. Iako an·ching uia, iako an·ching ma·sia. Uni gimin maidake ua raja ong·eba an·tangko on·ate sia? Ua duk chakenga. Sakgnabe manderangna bate uni duk namjabatara. Uko chisol datkapo maiko aganenga, angni sko bomchi goataga bretenga ine agana Jisua. An·chingde an·ching neng·aode kramchi ong·gen, kramchisa an·ching siprik siprik ong·gen. Jisu Kristode uni neng·e dukchakmitingo, an·chiming kramchiming ding·ol ong·kata. An·chiming kramchimingsa. Uandake bini ong·katao uni dukni agrekla. An·chingde dakni duk man·kujawa ita. An·chingde duk man·ode an·tangtangko an·chingde an·tangni janggirangkoba so·otronga. Jisu Kristo ua so·otja an·tangni janggiko. Maiko agana uni dukchakmitingo? Ua Pa Isol, na·a ia ringchakaniko na·a skode rangbo. Sikjaode anga ringgen, ortoara anga manderangni janggini gimin sigen. Manderangni paprangni gimin anga sigen, aro angko piokgen, jokatgen, ortoara ua, aro Jisu uandake ua an·chingna uni atchianichi, sianichi, chakatpilanichi an·chingna gital ramako mesoka. Uni giminsa Jisu aganenga angan rama, angan janggi. Angan rama, angan janggi. Johanni Nama Katta odai 14, pod sao 14-ona. Maiko aganenga angan rama, angan janggi. Thomasmung aro Jakobmung sing·engachim bisong. Philipming. Jisu Kristona nang·ni Pagipa Isol mesokbota unon sing·a an·senggen. Jisu maiko agana, na·simang baksa angas bilsi 3-na kingking dongachim. Da·ona kingkingba angko ma·sikujama? Aro Thomas gitaenga, Philip, Thomas aro sing·enga, "Sing·a mai ka·e uchi re·gen, sing·a ramakon ma·sija." Jisu maiko aganenga, "Angan rama, angona eko gimikan janggi joke. Gimikan Isolna re·sokna man·gen." Jisu Kristo uako mesoke donenga an·chingna. An·chingde ongrongmada an·chingni rubrikna manian manianga Isolko. Robibar sal nana an·ching Robibaro an·ching giljachi re·giparang re·enga. Robibar sal giljachiba saobarangde re·jawa. Maina an·ching Isol Jisu Kristo name, Jisuko name ma·sini gumo. Name ma·sija an·chingni ka·tong kimkime bebe ra·gen. Jisu agana anga re·baaha, jedakode na·simang janggiko man·gen, aro uko suakpile man·gen. Iasa Jisuni re·baa. Johanni seana Nama Kattani bak odai 10 pod 10-o. Na·simang gimikan janggiko suakpile man·gen. An·chingna Jisu Kristo janggi gitalko on·ahagipa. Uni janggini chimikko an·ching man·enga gimikan. Ia janggini chimikko an·ching man·enga, an·ching gimikan manderangna sualna nanggen. An·chingni jong-ada no-abirangna ripengskarangna. Unosa an·ching tanggen. Unosa an·ching tanggen. An·chingni Holy Land a·songo chibima ge·gni gnang. Ge·sagipa chibimara Galili sagal. Galilia sagal. Ge·sagipara an·chingna Dead Sea ine agana. Dead Sea, sigipa sagal. Ia ge·gnini an·chingni Holy Land-o, an·chingni rongtalgipa biapchi ine an·ching agane Holy Land, Jerusalem, Israel, Judea, ua gittimrango donggipa, ge·sagipa, ia Galili sagalara iade bilongen manderangko man·e cha·atgipa aro ua rikamo donggiparang janggi tanggiparang ong·a. Na·tokrang bang·pret, jonturang bang·pret ua chibimao, sagalo. Indakoba an·chingni ua Dead Sea minggipao sigipa sagalo mamingba tangjaona. Maini a·sel? Maina ua an·tang ra·chakenga, bachibako an·tangosan donenga. Maibara Galili sagalara ua chiko ra·chakenga baonikoba, indako ua jokatenga, Jordan chibima gitaria. James aro Jordan chiko gitaria, ua Jordan chibima re·giparang gimikan greenery, tangsek simsim aro gimikan manderang man·e cha·a. Maina ua jokenga janggiko on·enga. Chiko on·enga. Dead Sea-ara jokja darangchiba an·tangosan donaia, mamung janggiba tangja. Uano kari rarasa. Aro manderang uno jrogiparangba, ria jrogiparang mamung saloba chining·chi napangja. Balboe dongaia. Maina kari rarasa uno. Uandake dingtang. An·ching janggi tanganiba an·ching Isolko man·aode, an·ching manderangchi jokatna nanggen, unosa an·ching tanggen. Ong·jaode an·ching sigipa sagal gita, Dead Sea gita ong·gen an·ching. Mamungba tangjawa, aro mamungba dakchakani griwa. Iasa Jisuni agangipa, anga re·baa na·simang janggiko man·gen, aro uko suakpile man·gen. Name man·gen. Iasa Jisu Kristoni janggi tangani short story. Bini janggi tangani bilongen ro·a. An·ching uni gimin, an·ching iako ma·sirana. Da·alo Jisu an·chingko okamenga, an·chingni poraianiko knaa gita Matini seao Nama Kattani bako. Maiko inenga, pilakan na·simang angona re·babo. Na·simangna baljrimaniko on·gen. Angni pakreko ripebo, bojako ripebo. Angni boja cheng·a, na·simang boja jria, na·simangna iako on·gen. Aro Gitel Jisu aganikonga, angan sontolgipa, gisik sontolgipa aro on·gipa ong·a. An·ching Kristan ong·giparangko gimikkon gisik sontol ong·e aro on·e janggi tangna gita okamengachim. Indakoba an·ching iako dakna an·ching man·breja. Maini a·selo, da·suangnata an·ching Jisu Kristoni janggi tanganiko an·ching bilongen ma·sina man·ja. Uni giminsa mondoli an·chingko pangnan okamenga, an·ching salantin, an·ching uo bi·e, uo ka·donge, uo kimkime, uo ka·sae janggi tangna gita. Iasa an·chingna skiani ong·a. Gnigipa point an·chingna da·alo, an·ching Apa Isolko Gitel Jisuni parapiani giminsa uia. Gitel Jisu parapia Isolko. Maiko inenga, Pagipako darangba ma·sija, Depantena agre. Aro Depanteko darangba ma·sija, Pagipana agre. Aro jekon Depante uiatna sika, uarang ma·sigen Pagipa. Da·alo an·chingna porek. An·ching ma·sibebeja, an·ching sing·enga saobarangkode, "Ei, na·a sani depantea," an·ching sing·gen. Uamang agane amukka askini, an·ching gimikan knaode uigiparangde ma·sigen. Nokchi songchi an·ching gimikan, an·ching sani depante, sani demechik ma·sia, maina, an·ching songsulo noksulo an·ching pagipako alimila uia. Jensalo agana amukani depante, amukani demechik ine agana an·ching gimikan uia. Uni gimin Jisuba Pagipako uiatenga an·chingna. Maina ua Pagipa, Isol Pagipa, an·chingna ka·sagipa, an·chingni paprangko jokatgipa, uako an·chingna aganenga. Uni giminsa uni ku·rango an·ching pinaenga, an·ching Isol Pagipa ine. Apa ine minga an·ching Isolko okama, maini a·selo, ian bebe ra·ani ku·rang ong·a. Apa ine Isolko an·ching mikan okamenga. An·chingni a·gilsako pagipa bang·a, an·ching an·tangtangni pagiparang gnang. Indangba an·chingni salgio saksan Pagipa gnang. Uko an·ching Apa Isol ine minga. Ian an·ching dal·begipa gimik niamrangan uamangni aganani gnang. Ia a·gilsako dongmitingo an·ching dingtang dingtang duknirang, suknirang, rasong aro ong·sianirangko chagrongronga, indakoba Isol an·chingna aganenga. Maiko aganenga, na·simang jajrengnambe. Uni giminsa an·ching Isolko mai agana, maikai agana an·chingko. Isol an·chingna ong·tele patigipa. Uni ortoara an·ching mamungkoba nangja, nanggija. Isolna an·ching gro nanggija ua patienga an·chingna. Iasa Isolni. Uni giminsa an·chingna agana Isol suakpile ka·saa an·chingna. Jisu Kristo uni tange dongmitingo an·chingna skianga, Johanni sea odai 3 pod 16. Isol a·gilsakna ba manderangna inditan ka·saaha, aro ua an·tangni Depanteko on·kangaha. Ian Jisuni agananggipa. Jisu, Isol a·gilsakna Jisuko watataha, aro ua uko on·kangaha. Jensalo Isol Abrahamko agana, "Abraham, nang·ni depante Isaacko angna boli on·bo." Aro Abraham uo bebe ra·e una ka·sae depanteko ra·angaha Moria a·brichi uko boli on·na gita. Jensalo Abraham duk man·e uko boli on·na am·engachim, maiko agana Isol. "Abraham, Abraham, nang·ni angna ka·saako, bebe ra·aniko anga da·o ma·sichongmota, na·a angnasan ka·sabebea. Uni gimin nang·ni depanteko na·a so·otnambe. Uachi mes gnang, ua mes dal·gipa uko na·a boli on·bo," ine. Nibo, Abrahamni depanteko boli on·na am·achim, indakoba Isol uko on·ja. Indakoba Jisu Kristo uni saksa Depanteko watataha, jensalo Jisu da·suangna bi·engachim. Gitel Isol, Apa Isol, na·a ia ringchakaniko ra·na sikode ra·angbo, ong·jaode anga ringgen. Isol knachakja. Maina, ua inditan a·gilsakna ka·saani gimin Jisu Kristo a·gilsakna duk chake ba rasonggri ong·e sisongko nanggen. Ortoara manderangni papni gimin siani ong·a. Iako ua an·chingna mesoka, uni giminsa Jisu aganenga. Isol a·gilsakna inditan ka·saaha, ua an·tangni Depanteko ua on·kangaha. Ian Jisu Kristoni an·chingna Isolko parapiani ong·a. Uni gimin an·ching pilakan Isolo bebe ra·enga. Uni gimin an·ching ma·sia an·chingni bi·aniko Isol knachakchongmotani ong·a. Samuelni kitap skanggipa odai 1, Samuel pod 1-oni sulsulko an·ching man·anggen. Hanna uni ma·gipa, Samuelni ma·gipa. Isolo pangnan bi·engachim. Aro ua ka·tong mikchi Isolo bi·enga, grape grape am·enga. Changsao Samuel, changsao Eli. Eli ua maibarangni, Jihudirangni ua kamal ong·a. Maina Eli uno dongengachim gilja noko, torom noko. Ia me·chikmani bi·aniko ua nikaha. Uni ku·sikde gam·gija ku·siksa moenga. Uni gimin Eliara chanchia, ia Eli kamalara. Ia me·chikara ia chu pekba konde ia pangnan re·bae re·bae bi·enga. Ku·siksan mojimenga, mamungba dongja. Baitaba kantarang bi·enga. Una agana Elia benga. Dede, na·a indake chu pekna bejok. Na·a agitang rake namme janggi tangbo, ine minge ua aganengachim. Ia Hana, Hana maiko aganchaka? Anga chu pekja. Anga angni ka·tongoniko anga Isolo bi·enga, angni dukrangko, angni sukrangko, gimikko Isolna parakenga. Maina ua bi·sa man·jachim, manderangni mikkango ua ka·dingstekako man·engachim. Aro Aro an·tang noktangni manderangni gimino ka·dingstekako man·engachim, manderangchi. Unon uni bi·ako Isol knachaka, maiko agana Eliara, dede, nang·ni bi·ako Isol knachakchongmota. Da·aloni dipet na·a re·angbo, na·a jeko am·a ukon na·a man·chongmotgen, ine agana. Aro Hana bi·sako ba·aha, atchiaha, uko Samuel minga. Samuel katchinikgipa saksa longen dal·gipa katchinikgipa ong·a. Ua Samuelan skanggipa raja, Saul rajako songgipaba, ua Samuelan aro David, Daud rajako songgipaba bian ong·a. Dal·gipa katchinikgipa ong·achim biaba. Ua uni gimin an·ching ma·sia, an·ching pilak ka·tongoniko an·ching Isolna parakchongmotode, Isol an·chingna patichongmotgen inenga. Iako an·chingna Jisu Kristoba skienga. Ua Gitel ong·enga, Isol ong·enga. Gittamgipa point an·chingna da·alo skiani, an·ching knaenga, Romanrangna Paulni, Rongtal Paulni seaniko. An·chingni be·en bimangko Kristo chakatatgen, be·en bimangko. An·chingni be·en bimang gimik chakatatgen. Je manderang Kristo bebe ra·giparang, an·chingni be·enni miksongara an·chingde ia maiko agana, namgijanikosa miksonga. Ia be·ende disintegrate ine agana, an·ching agana iade sigen aro sogen. Indakba an·chingni skiani gita ia be·en bimang sojawa, ia gimik chakatpilgen ina. Uni giminsa an·chingna, an·chingni watatarangni niamo an·chingna skienga. Anga bebe ra·a Katolik mondolio, be·en bimangni chakatpilanio. Be·en bimang chakatpilanio. Janggisan ong·ja, be·en bimang. An·ching uni giminsa an·ching ia misa bolio pangnan an·ching watatarangni niamko mingenga. Watatarangni niam an·ching namme uko mingode, bi·ode, gisik nange bi·ode, uni meaningrangko an·ching ma·sigen. Uni gimin an·ching da·alo aganenga, na·simang ia be·en gita janggi tangnabe, aro janggi gita. Uni gimin an·chingni be·en bimangko gimikkon janggi pil·atna nanggen. An·chingni manianichi, an·chingni bebe ra·anichi, an·chingni Isolna ka·saanichi. Uni giminsa an·chingna Lentni kario an·ching nanggen. Lentni kario an·ching mai dakenga? Da·bilsi an·ching Lentni kariko namme manina man·ja an·ching, ia lockdown ong·ani maibarangni gimino. Lentni kario an·ching mai dakenga, an·tangtangko an·ching sason ka·enga. Be·enni skaniko an·ching sason ka·enga. Maina an·chingni be·en bimang chakatpilgen inesa. Ong·jaode maina an·ching okumu chakgen? Maina an·ching be·en nimgen? Maina an·chingni paisa tangkarangko, an·chingni Lenten collectionko on·gen? Maina on·gen? Iako an·ching gisik ra·esa, an·chingni be·en bimang gimikan Isolni ong·a inesa, an·chingni a·gilsako donggiparangde gimikan Isolni aro iarangde an·ching baksa ong·jawa, indakba an·chingni be·en bimang bikap gimik an·ching baksa donga. Uni giminsa an·chingna iako an·ching chanchienga an·ching be·en bimangni chakatpilani gimin. Hai an·ching, uni gimin an·ching chong·motan gimikan on·giminrangoni saksamangkoba anga gimaatjawa, indiba chonkaman salo pilakkon janggiona ra·chakgen, ine Jisua aganenga. Johanni sea Nama Kattani bak odhai 6, pod 39oni 40o an·ching poraie nikna man·gen. Gimikan ango bebe ra·giparang, uamangkon anga chonkaman salo jokatgen. Ortoara an·ching be·en bimang gimikko jokatna Jisu. Jisuni sia chakatpilani aro salgichi gadoaniko an·chingna mesoka. Ua be·en bimang gimik chakata. Me·tra Mariao siaoba, Me·tra Mariaoni gopramko dongja, nikja. Maina an·chingni traditional gita Me·tra Mariakoba jensalo bia sia, uni ja·mano uko salgichi be·en bimang gimikko rimdoanga. Uni giminsa an·ching Jerusalemchi re·angode, an·ching nina man·gen Me·tra Mariani tusigipa biapko. Dormition ine agana, ortoara dikdiksa tusiani biap. Ja·mano nikja. Uni giminsa ja·mana kingkingba Me·tra Mariani gopram dongja. Gopram dongja. Gopram dongja. Maina Me·tra Mariako Isol, Jisu Kristo Gitel, be·en bimang gimikko salgichi ra·doanga. Iako an·ching mondoli gimik da·alona kingking, bilsi 2000mang batangaha, an·ching iako bebe ra·kuenga da·alona kingking. Aro iaban an·ching bang·kugen made an·ching mondolini u·iani. Uni giminsa an·ching da·sio amada watatarang niam an·ching iako mingenga. Salgi aro a·ako dakgipa bilaksranggipa Pagipa Isolo anga bebe ra·a. Aro uni gimik kamrangko an·ching bebe ra·a. Ja·mano an·ching, an·chingni be·en bimang gimik, an·ching chakatpilgen an·ching bebe ra·a. Hai an·ching da·alo ia, an·chingni Jisu Kristoni an·chingna mondolini skie, Jisu Kristoni on·gimin, uni kattarang, aro mondolini da·o ja·chong ja·chong rike skigipako an·ching gimikko an·ching bebe ra·e, an·ching misa boli gita, an·chingni bebe ra·ani, Isolna ka·saani, uo ka·dongani bilakna gita an·ching ia misa boliko on·angkuna. Pagipana, Degipana, Gisik Rongtalgipana rasong. An·ching gimikan chadenge. Hai an·ching da·o an·ching pilak nanganirangna an·ching Pagipa Isolo bi·mol·molna. Jedakode an·ching Isolni ka·sanio aro uni ku·patianio, uni kattanio bebe ra·e an·ching janggi tangna an·ching bilakrorogen. An·chingni Pop, bishoprang, fatherrang aro catechistrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode uamang pangnan Gitelni nama kattana ka·sae, pangnan uni manderangna aganprake dangdike on·na man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. An·chingni songni Kristianrangna hai an·ching Gitelo bi·na. Jedakode mandeskani neng·nikani somaio saksa sakgipinna dakchakgrikani gisik uamango sokbagen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. An·ching sakantina hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode ruraani somaio Gitelan an·chingna neng·takaniko on·gipa ine gisik ra·na man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. Pilak manderangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode uamang gipinni neng·nikaniko nike, uamangba saksa sakgipinna ka·sani aro simsak nirokani gisikrang uamango sokbagen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. Pilak neng·nikaniko man·enggipa manderangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode ia ruraani somaio Gitelni ka·sachi uamang nengraani bilko man·gen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. Pilak bobil dake dongenggipa an·chingni ma·drangrangna hai an·ching Gitelo bi·na, jedakode an·chingni bi·chakachi uamangba Kristoni dukchakako gisik ra·e, gital ong·e janggi tangani gisik uamangona sokbagen. Gitel chingni bi·ako knachakbo. An·ching pilak an·chingni nangarangni gimin an·ching bi·na sikoba, bi·na man·jaoba, an·ching gisiktangchi an·ching pilak miksonganiko an·ching Pagipa Isolna on·angkuna. Mongsongbate an·chingni da·o gronggipa sal somairang an·ching jajrengroroanirang batanggen aro jajrenganirang an·ching jokna man·gen. Uandake Pagipa Isolni an·ching noktangtango songsulrango dakchakaniko an·ching bi·angkuna. Bilaksranggipa Gitel Isol, na·a nang·ni Depanteni re·baanichi chingni chu·gimik, nang·ni miksonganiko na·a chu·sokataha. Nang·na ka·sabatrorona dangdike on·na chingna bilko on·pachina. Chingni Gitel Isolni bimungo, Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Isolni rasong git number 334. 334. Jongadarang aro abirang, bi·bo maikai an·chingni boliko bilaksranggipa Pagipa Isol namnike ra·chakgen. An·tangni bimungni mitela rasongna, an·chingni aro rongtala mondolina, Gitel jakoni ia boliko ra·chakchina. O Gitel, nang·ni bimungni rasongna, chingni ra·bagipa ia on·anirang chingko rongtalatchina, aro jringjrotni janggiona chingko dilangchina. Na·a chingni pilak miksongani bi·aniko knachakchina, mongsongbate Kembri Ch. Marak atchiani salani basayo, uni pilak miksonganirang aro chu·sokangchina, nang·ni ka·sani jakrako uo dongdongchina. Chingni Gitel Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Isolna gisikrangko de·dona hai. An·chingni Isol baksa dongenga. An·chingni Gitel Isolko de·mitelna hai. Iara kraa aro kakket ong·a. O Apa, bilaksrang jringjrotni Isol, je somai aro je biapo chinga nang·ko mitelna kraa, na·a pilakkon dakaha, pilak chasongrang aro karirang nang·ni ge·etarangko mania. Indiba nang·ni jring jagringon mandeko dakna ine na·a namnikaha, aro pilak dakgiminrangko nirokgipa dake na·a uko donaha. Jedakode chingni Gitel Jisu Kristochi, nang·ni aiao inmanpilgipa u·iani aro bilna salni sal, ua nang·ko de·mitelgen. O Gitel, pilak sa·grerang baksa, chinga nang·ko rasong chata, aro katchae nang·ko de·mitele ring·a. Jubata Hosana. O Apa, na·a rongtalsranggipa aro pilak dakgiminrang nang·ko kraen de·mitela, nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristochi, Gisik Rongtalgipani ka·rimpaachi na·a pilakkon tangata, rongtalata. Chasongni chasongna na·a an·tang rongtala jatko okamchimonga, maikai salni nabaoni napangaona nang·ni bimungna rongtala boliko on·gen. Uni gimin Apa, chinga nang·ona ia ka·saanirangko ra·baa. Aro chinga nang·o mol·mola, nang·ni Gisikni bilchi iarangko rongtalatbo, maikai chingna iarang nang·ni Depante chingni Gitel Jisu Kristoni be·en aro an·chi ong·pilgen. Ua, uni ge·etachi chinga ia mitelani boliko on·a, uko bobilna on·ani walo rutiko jako ra·e, nang·ko mitele aro de·mitele, pe·emung uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e cha·bo, maina ian na·simangna on·chaknasigipa angni be·en ong·a. Cha·aman apsan dake ringchakaniko jako ra·e, nang·ko mitele aro de·miteltaie, uni sninggiparangna on·e aganaha. Na·simang pilakan iako ra·e, iaoniko ringbo. Maina ian na·simang angni an·chini ringchakani, gital aro jujutgipa niamni an·chi. Paprangko watani na·simangna aro pilak manderangna rugalnasigipa angni an·chi. Angko gisik ra·kande iako dakbo. Bebera·ani ning·tuaniko aganprakna hai. O Apa, chingko naljokatna nang·ni Depanteni sichakako, aro uni rasong nambegipa chakatpilako, aro uni salgichi gadoangako chinga gisik ra·a, aro uni re·bapilako nichaksoa, nang·ko mitele ia rongtala tanggipa boliko chinga nang·na on·a. Nang·ni mondolini on·aniko ka·sae nion·pabo aro ra·chakbo, maina Jisuni sia chingko nang· baksa nangrimata, chinga uni be·en aro an·chiko ra·chakgiparang, uni Rongtala Gisikan gape, Kristo baksa be·ensan aro gisiksan ong·pana on·bo. Jringjrotni on·ani ine ua chingko nang·na on·kangchina, maikai Isolni ma·gipa me·tra Maria, rongtalgipa Joseph uni segipa, watatarang, toromna so·ota man·giparang aro pilak rongtalgiparang, nang·ni seokgiminrangni man·gniko chinga bak man·pagen. Maina uamangni mol·molchakachi nang·ni dakchakako pangnan man·na chinga ka·donga. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, ia a·gimikni mondoli, nangrimatani mondoli a·gimikna tom·tom aro jokatani ong·china. Ia a·gilsako nang·ni mondoliko, nang·ni nokkol Papa Francis, chingni bishoprang, kamalrang, aro nang·ni Depanteni nang·na man·rikgipa jatko bebera·ao aro ka·saanio mangrakatbo. O Apa, nang·ni mikkango chadengna okamgimin, nang·ni ia nokkolrangni bi·aniko knachakbo, nang·ni pilak derangna ka·sae aro ka·sachake, uamang jeo dongoba uamangko nangrimatbo. Sianggimin chingni jong ada, no abirangko, aro nang·ni ka·saanio a·gilsak watgipa pilakkon nang·ni songnoko rimangbo. Uno nang·ni rasongko nike, jringjrotna suk man·pana chinga ka·donga, chingni Gitel Jisu Kristo, jeni jakchi pilak namako ia a·gilsakna na·a on·a. Uni bimungo, uo, un baksa, nang·na O bilaksranggipa Apa, Rongtala Gisik baksa, pilak rasong de·mitela jringjrotna ong·china. Amen. Jokatgipani ge·etako ra·e aro Isolni didiako man·e an·ching mingna ka·donga. O salgio donggipa chingni Apa, nang·ni bimungko rongtala mingtokchina. Nang·ni songnok ong·bachina. Salgio gita a·gilsakoba nang·ni namnika sokchina. Chingni salantini cha·aniko da·alo chingna on·bo. Aro chingna gro nanggiparangko chingni wata gita chingni grorangko watbo. Aro chingko dakmajoaona rimangnabe, indiba namgijaoniko chingko jokatbo. O Gitel, chinga nang·o mol·mola, pilak namgijaoniko chingko jokatbo, chingni salrango chingna tom·tomako on·bo, aro nang·ni ka·sachakgipa dakchakachi papni gro, pilak tom·tomani jutiko chingko jokatbo, maikai chinga salgini katchaniko, aro chingni Jokatgipa Jisu Kristoni re·baaniko nichaksona man·gen. Maina songnok, bil aro rasong jringjrotna nang·nin ong·a. Gitel Jisu Kristo, watatarangna aganaha, tom·tomako na·simangna pakwata, angni tom·tomako na·simangna on·a, chingni paprangko da·chanchibo, indiba nang·ni mondolini bebera·aniko nipabo, nang·ni namnika gita ua tom·tomchina aro nangrimchina ka·sae on·pabo, na·a jringjrot tanga aro sason ka·a. Amen. Gitelni tom·tomani jringjrotna na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Tom·tomani chinko on·grikna hai. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna ka·sachakbo. Isolni Mes Bi·sa, a·gilsakni paprangko ra·anggipa, chingna tom·tomako on·bo. Ia kae Isolni Mes Bi·sa, ia kae a·gilsakni paprangko ra·anggipa, Gitelni alanina okamako man·giparang an·senga. O Gitel, anga nang·ko nokchakna kraja. Indiba na·a kattasan aganaibo, unon angni janggi an·senggen. Da·alo an·ching Jisuni rongtalgipa be·en aro an·chiko an·chingni ka·tongo nokchakna man·jagenchimoba, hai an·ching da·o noktangtango donge, an·chingni Gitel Jisu Kristoba an·chingni gisiktango, an·chingni Gitel Jisu Kristoba an·chingni ka·tongo nokchakna. Jisuni Rasong jak 121. Jak 121. Gisikchi rongtalgipa komunionko ra·ani. Damsan, O angni Jisu, na·a rongtalgipa sakramento dongchongmota ine anga bebera·a. Pilakna bate anga nang·na ka·saa, aro nang·ko angni ka·tongo napatna ska. Nang·ni rongtalgipa be·enko da·o ra·na man·jani gimin, nang·ni ka·saachi angni ka·tongo napbo. Dikdiksana an·ching jrip donge, Jisu nang·ni ka·tongo napaha ine chanchie, nang·ni ka·saako una aganbo aro nang·ni nangarangna uni dakchakako bi·bo. Ka·sara Jisu, na·a re·baaha ine anga nang·ko gipaka, aro nang· baksa angni ka·tongko nangrimata. Angko nang·oni chel·angna mamung saloba da·on·bo. O jringjrotgipa, angni paprangni pal aro rongtalgipa mondolini nangarangna, anga Jisu Kristoni gamchatbegipa an·chiko nang·na on·a. Jisuni Rasong git nambar 411, 411, pod 2-ona. Hai an·ching bi·na. O Gitel, ia Eukaristiao chingna nang·ni on·gipa jokatani aro janggina dondikgija nang·ko de·mitelna chingna on·pabo. Chingni Gitel Jisu Kristoni bimungo chinga iako bi·a. Amen. Gitel na·simang baksa dongchina. Aro nang· baksaba. Hai, skoko choknoke uni patianiko ra·chakankuna. Bilaksranggipa Isol na·simangna ka·sae patichina, aro an·chingko jokatna uni manianiko pangnan gisik ra·na na·simangko dakchakchina. Amen. Uni ka·saani kamrangchi na·simangni bebe ra·aniko ua maragachina, jedakode na·simang nama kamrangko dongdikgija ka·gen. Amen. Ua an·tangon na·simangko dilangchina, ka·sagrike tomtomao janggi tangna ua na·simangko dakchakchina. Amen. Bilaksranggipa Isol, Pagipa, Degipa, Gisik Rongtal na·simangna patichina. Amen. Tomtome re·angbo, boli bon·aha. Sobo Jisuna. Jisuna rasong git number chabi product school. Chabi product school. Hot side. Kami anga Jisun mon kolio. Tapreke anjang dini mobar soitanko. Dachapoa Maria angko. Nitimgipa sagriang janggiko, salgi nikakrong chalgipa ramangko, bachana angni janggi ia asako. Okni namo ong·soanina, aro an·chingni padarang, aro sisterang, aro toromna kam ka·giparang, aro ong·ni bedrimo an·chinganina, aro an·chingni a·songni tomtomanina, aro an·chingni nokdango pangnan Isolni ka·saani pangnan dongchina, an·ching Gitelo bi·na, Gitelo bi·na. O salgio donggipa an·chingni Apa, nang·ni bimingko sokchina. Nang·ni samangba china salgio donggipa dosakoba nini ka·sokchina. Chingni salantini cha·gipa chingrangko, aro chingni rongko chingni watapa chingni rongko, aro chingni watapa chingni pangnabe, nini ka·sani janggipa sokola. Salam Maria, ka·sanggipa, patirang baksa, me·chikrangni seko na·a patiranggipa, aro nang·ni sakni bite patiranggipa, Jisu. Rongtalgipa Maria, Isolni ma·a, chingna patiranggipa, da·o aro chingni seng salgipa. Amen. Abraham, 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 Jekai chingwa ma kata kami jok sanjoli nangina. China kasrapo, china kasrapo,